Tojb'al rumahk aj ab'ixoom. Jenaj winaq xpatinik pan jenaj k'isa siq naah paat ruch'ihil i rehk'een eh ho'oob' ruha'lak'uun. Q'e' b'ila' neb'aa' ru'uum noq xponik ruq'ijil i wiik, ma'xta b'ila' rutumiin eh tojb'al keh raj kamanoom. Ju'un riij manlik yejaal q'iij xooj rusik' ruch q'orob' ma' Pet rub'ihnaal. Noq xponik ruq'or b'ila' reh: Hi'lik na kinab'an, nki reh. Ru'uum chi xrilow chi yoklik naq pan aab' chi rumuuj rupaat. Hoo', nki ma' Pet. Xinq'uhtik chaloq ru'uum xinponik wab'ixeej chi unchel nuye'aab', ru'uum chi nanutikim wab'iix chiwach i xomaana chalik reh. Atoob' aweh, nki b'ila' i winaq. Iraaj i hin ma' naak taj nutikim i wab'iix. Chi reet? nki ma' Pet. Eh re' re' xruq'or: Ru'uum chi ma'xtaj nutz'aaq tojb'al waj kamanoom, nki ruuk' ruti'kiil raanima. Inuq'or aweh, nki ma' Pet, re' hoj naqakamanik pan komonil. Nik' wach re'? nki winaq. Chawil re', lunes naqab'anam tik ruuk' i ma' Waan, martes ruuk' i ma' Kux, miércoles ruuk' i ma' B'ex, jueves ruuk' Ramiro eh viernes wuuk' naqab'anam. Ma'xta ritojarik qaq'iij. Mi nawaaj neti'okik pan qaman, ma'xtaj q'orik reh, ko nechik nqaq'or keh wuch'ihil, nki ma' Pet. Ntiox aweh, nki winaq, chi je' wili nechik kinelik pan k'axkiil. Re' chik nukapaaj yu'naak re' kixlaan ru'uum ma'xta rukixlaan i wehk'een reh i wiik. Chalik i ma' Pet xruketelaj wach i ruch q'orob' eh xruq'or reh: Nerukemelej kiib' oq akixlaan i wehk'een, xa re' la' na aq'ahsam ponoq reh pan kiib' poh, ru'uum noq narukamanik reh qahsanik ha'. Ntiox aweh, nki wo' chik eh xsuqb'ik pan raanima. Re' winaq xsutinik chaloq pan rupaat ruuk' kiib' chi kixlaan wach ruteleb'. Xokik kuuk' chi kamanik pan komonil eh ko re' ajik re' xrutik i rab'iix. Ik'inaq chik i ki'ib' poh k'ahchi' ruye'em rukixlaan i rehk'een ma' Pet, ru'uum noq k'isiin chik ma' nponik ruq'ijil ruqahsjiik ruhaa' i ruha'lak'uun. Noq xrilow chi re' winaq ma' nponik ta chik chi ruq'ahsjiik i kixlaan chi ruwach i q'iij q'orooj reh, chalik i ma' Pet, xooj rupahqaaj reh eh re' winaq xruq'or: Xtil pan korik yu'naak ma'xtaj nukixlaan, iqal i nooj nukanaa' aweh. Chi junwaar ma' xponik ta wo' hoq, re' ma' Pet xooj wo' chik chi rupahqaljiik reh. Re' winaq xruq'or reh chi ma' xrureq taj. Pa roox q'iij xooj wo' chik k'oloq ma' Pet chi rupahqaljiik rukixlaan. Chakuy, chaq'ahsaj ta naq weh nukixlaan ru'uum chi narukamanik qeh miércoles wili. Chalik i winaq pan k'ax xruchaq'weej: Chi jariik nanub'anam pan ak'ux, ma'xtaj nukixlaan, ma'xta nutz'aaq. Mi nawaaj kinakoj pan tz'ilom ru'uum chi ma' naak taj inuq'ahsam akixlaan, jaruuj pa' ne inuq'ahsaj aweh. Xchalik b'ila' k'isiin ruk'aaj i ma' Pet eh xruq'or reh: Q'e' hin atoob' awuuk' eh chi je' wili inatoj wii' weh atob'il xnub'an chaloq aweh. Nki'oq ta naq i Qajaaw neruyeew jilow weh. Ma' ko ta chik xrupahqaaj rukixlaan i ma' Pet, je' wo' re' winaq ma' xrukapaaj ta wo' chik ruq'ahsjiik taqe kixlaan. Pa roox poh xrilow i winaq chi holohik chaloq i rab'iix eh xruq'or chi k'ih rujaal narelik chaloq. Noq xponik 10 poh, xrutoq'aa' jach eh xrilow b'ila' chi ma'xta paam rab'iix. Chi junwaar xooj ruuk' aj q'iij, xrupahqaaj b'ila' reh: Jaaw, chaq'ijej weh chi reet noq ma'xta paam i nujaal. Pa nuk'ux k'ih narelik chaloq, chakapaaj aweh 10 k'ahaam xnutik, xa 5 kintaal wixiim xelik. Jenab'ir xa 8 k'ahaam xnutik eh xwesaj 12 kintaal. Xa re' yu' nenuq'ijej, nki b'ila' i aj q'iij. Xkikemelej akixlaan eh ma' ko ta chik xaq'ahsaj. Ru'uum ajik re', re' loq'laj yuuq' xrukoj tojb'al amahk chi je' wili. Wi la' ma' xaq'ahsaj i kixlaan, jenaab' je' wo' chik re' na ak'ulum. Ko re' ajik re' xooj ruq'ahsaj rukixlaan i ma' Pet.